السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Muhtaram samein o nazerin, Dec Bidec TV sóinna, Kanatut Touhid sóinna, fúnoinna beggúnore salam. Allah pak subhanahu wa taala onoráre ze ziyán mazé asón, iyán mazé sehet afiyotor sáte rakók. Aijjar doros ibá óilde Silsilatud Durusil Yaumiyar 10 nombor doros. Ze eggúa doros Kuran hadisor fotidin rakíbolla erada goijjí, ibár 10 nombor doros. Aijjar unwan óilde Wujubut Taubati wa Fadluha, toubár zorurot ar toubár fozilot. Touba goille fozilot ki ar touba zoruri kiyólla, Kuran hadisor rocnir moidde. Yar age sóñço gorí e hotár aros goijjúm de ki, Kanatut Touhid edde Dec Bidec TV, inottu za kissú vidiyo nocor gora za, in beggún nizor zagar moidde beci kimotiyo ar beci mutamad alai website ók ba kitab ók, Kuran hadisor loiyóre fúnoinna foijjonto foóñsa za. Etolla Dec Bidec TV edde endilla Touhid channel ore subscribe gorí rakíban. Ar channel ore solonor moidde modot goríban. Saiyóre ba subscribe gorí etiyam. Toubar zorurot de fozilotor befare Kuran Corifor moidde Allah pak subhanahu wa taala formar, Suratun Nuror 31 nombor ayat, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. E ayator moidde Allah pak subhanahu wa taala formar, tuáñra beggún Allahr dike mutawajjih ó, Allahr hañsé touba goró. أيها المؤمنون, mumin ólore hétab gorí hoódde, mumin óile tuáñra beggún Allahr hañsé touba goró. لعلكم تفلحون, niccoy kamiyab óiba, yani yekini hotá kamiyab óiba de yián. Ar ek ayator moidde, Suratut Tahrimor 8 nombor ayator moidde Allah pak subhanahu wa taala formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ó imandar ól, tuáñra Allahr hañsé touba goró, توبة نصوحا, توبة خالصة, háles touba. Dilor moidde át rakíyore, dilor bútottu, galot ek hotá, dilot ek hotá eno, dilor bútottu ki goró? Touba goró. Sadeka. Sadek, yani saccai, sacca touba. Zeçé hono munafiki nái ba misá hotá nái. Gunáttu basaibólla toufik sair Allahttu, guná goríbar erada asé. Ba Allah pak subhanahu wa taalar hañsé guná nogoijjum buli wada gorir, nize gunár moidde lipto así, ba sámne mouka faile sári nodonor erada asé. Eén zeén no. Aró Muslim Corifor ek rewayotor moidde asé, Hozorote Agar bin Yasar al-Muzni rodiyallahu taala anhuttu e hadis ibá sabet asé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame formaiye, يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروا. Ó manúic ól, tuáñra Allahr hañsé touba goró, ar istigfar goró, yani astagfirullah foró. فإني أتوب في اليوم 100 مرة. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formar de, añí ek dinor moidde de Allahr hañsé touba gorí, hotobar? 100 مرة, 100 bar. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam zibá sarapa masum, zibáttu hono guná óit no fare, zibár sóñço boro guná Allah pak subhanahu wa taala maf gorí diye. Ei nobi 100 bar daily ki goré de? Yaumiya istigfar foré de. One dañr zará gunár moidde dhuippá ki obosta óibo? Hodún foron accíl. Abi Said Hudri rodiyallahu taala anhuttu areggúa rewayat asé. Allahr nobi formaiye, de yar agor ummot ólor moidde, tuáñrar agor ummot, yani Boni Israilor moidde, de uggúa manúic endilla guzoijje, duniyaittú eén uggúa manúic giyé, ze 99wa manúic kotól goijjé. Duniyair moiddé sobse boro alem honnúa, íbar befare fusár loi manúic íbayé. Boni Israilor uggúa ebadot goróinna manúicoré dahá giyé, hoóde manúic íbayé duniyair moiddé sobse boro alem. Manúic íbar hañsé aiccé, manúic íba karguzari diyé, hoóde aññí yar age 99wa manúic kotól goijjí, añálla honókkán ki toubar gunjayes asé né? Eén hoiyé. Abede ki hoiyé, honó cúzug nái, eén hoiyé. Manúic íbare, abed íbare uddú kotól goríyeré 100 zon furaiyé. Duniyair moiddé sobse boro alem honnúa, íbar befare fusár loiyé. Alem, uggúa boro alemor hañsé loi za giyé, manúic íbare dahái diyé, 100 zon foijjonto kotól goijjé, hoóde honó gunjayes asé né fusár loi. Alem íbayé ki hoiyé, asé eén hoiyé. Touba edde hoóde Allar dormiyanor moiddé, manúic íba edde Allar dormiyanor moiddé, e touballa rukawat hon bonibo? Alem íbayé ki hoiyé, de Allar banda touba goittó saidde óile, touba edde Allar dormiyanor moiddé ba manúic íba edde Allar dormiyanor moiddé rukawat hon bonit fare? Hattú himmot asé endilla. Hoó de manúic íba, alem íba mocwara ki diyé, de folana folana zagar moiddé sol. De eçé kissú manúic ól asé zará ebadot gorér Allar. Ahum, ítarar fúañti ebadot goré. Agor zomanar moiddé oinno oinno nobi ólor, ummot ólor hañsé rahbaniyot accíl. Farattú alok gorí zaiyóre ebadot sebadot goittó, silat foittó. Iín e ummotor moiddé nái. Cóitani e báfe giya goi silla koci tolci hoiyóre cóitani iín ummote Muhammadiyar moiddé nái. Gór bari sári diyóre, to ki goré, góror zoruriyat fura nogoríyore ba biya cádi nogoríyore silla koci óiyore faáror bútore zaiyore ebadot gorón, yattú aró damiccái. Iín córiyotor moiddé bilkúl háram. La rahbaniyata fil Islam, en nái. Islamor moiddé honó rahbaniyat endilla nái. Faáror bútore zaiyore silla háron, ebadot gorón, to duniyadari fórai beli, zimmadari fórai beli, yián bilkúl nazayes. Ar dawotot zai faribó, góror age gór thík gorí, góror kéyal gorí, góror fura intezam goríyore. Tóile éttor moiddé alem íba ki hoiyé, eçé manúic inor fúañti ebadot gorí, tor zominor moiddé abar nozais, decór moiddé nozais. Zaga yíanottú ítarar fúañti ebadot gorí bade louti nuaic, en hé. Kiyá? Hóraf zaga, hóraf zagar moiddé bocobac nogorón bála. Hóraf zagar moiddé bocobac gorónor duara nizottú yó hóraf asór fara. Yar adá rasta zaiyóre mori giyói. Ehón ferista, duni fathi ferista aiccé. Kissú rahmotor ferista aiccé, ar kissú azabor ferista aiccé. Thana thani dóijje. Óde manúic íba yar age honó ebadot nogoré en hoór azabor ferista, rahmotor ferista óde manúic íba touba goríbar niyote e rastar moiddé giyé dé. Ettór moiddé ehón malaikar dormiyanor moiddé thana thani ói giyé. Kissú át theng dóri ikká nito sar, ar kissú óde ikká nito sar, jahannam uzu nito sar, ar kissú jonnot uzu nito sar, de endilla thana thani óiye. Ettór moiddé óde íbar hañsé uggúa ferista aibó, manúicor surot loiyóre, manúic íbare ítara duni torfor ferista óle hákom manibó, bisarok manibó, faisala gorí dóinna. To manúic íba céce bisar gorí dibó hondilla gorí, duni zominor dormiyanor moiddé mafo, yáni fissá guná goríyore aiccé dé zaga yían edde, cámne ebadot goittó zadde zaga yíanor moiddé hóde mafo. Zikká goríbo manúic íbare difelo. Rahmotor toubar ikká zodi zaga goríbo dé óile, to fisóne zaga bec tái gorí aiccé dé óile, tóile manúic íba rahmotor feristar háwala gorá zaibo. Ar zodi fissá hañsé táigiyói, cámnor mikká zaga duré, tóile jahannamor azabor ferista ólor háwala gorá zaibo. To oinno hadisor moiddé asé, Allah pak subhanahu wa taala kiyóre, e zominoré hukum diyé, tóile rahmotor ikká ki gorí diyé, zomin yíane thani loi féille beci bák, to azabor fisónor zomine theli diyé. Tóile notija ki óiye? Rahmotor ferista óle aiccé íba niyói, nizor háwala loi féille. Tóile e hadisottú e hotá buzá zadde, touba hoódde yían Allar hañsé sobse priyo ekkán amol, beci mahbub torin amol, fosondoniyo, Allah fosón goré de endilla amol. Ziyánor duara kamiyabi, duniyai edde akérotor kamiyabir ze ham, ze touba hoó de yián, duniyai edde akérotor kamiyabir zoriya ekkán. Te Allah pak subhanahu wa taala mumin ólore hókum diyé, Allahr rahmot edde fozolor duara Allahr hono faida nai. Añí edde one touba goille, tar fore touba goribolla buli torgib diyé manúcore. Abar añí edde one zodi azibon ebadot gori, zorra borabor bec no óibo. Ar zodi azibon naformani gori, zorra borabor Allahr cánot hono ekkán hom no óibo. Yar fore Allah hoó de añí beci kúci, Allahr kúci zahér goijjé. Tóile guná zeto boro óibou goi, Allahr torfóttu mayus no on, Allahr hañsé touba goron. E hadisor edde Kuranor faida óilo de, touba wajib de, ze hono somot de touba wajib, zoruri de, e hotá buzá zar. Dui nomboror modde toubar fozilot, kiyá touba hoó de yián kamiyabi edde, Allah kúci óde ekkán zoriya. Tin nomboror modde, to guná zeto boro óibou goi, touba zetonot goriba goró, kobul óibo, sóhi óibo. Ar sair nomboror modde Allahr rahmot ziyán asé yián beci wosi, kiyá Allah pak subhanahu wa taala touba goróinna toubare zeto boro guná óibou goi kobul goré de. Yiánor duara e hotá buzá zar de ki, Allah pak subhanahu wa taalar rahmot ziyán asé yián beci wosi. Allah pak subhanahu wa taala añáre donore dinor modde becittu beci touba goribolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.